41 pruvedimënc per miuré l cumerz dl zënter, miuré l'atratività dl luech y la cualità de vita. Chisc ie i resultac dl studi per valorisé Santa Cristina che ie ncuei unic prejentei a Bulsan. I pruvedimënc ie n resultat de na gran culaburazion danter Provinzia, Union per l cumerz HDS, l Chemun, la unions cumerzieles y sozieles dl luech. Ich denke, dass der Zeitpunkt absolut ideal ist, in dem Sinn, dass Christina gerade als klassisches Straßendorf und touristische Hochburg eine Umfahrung bekommen hat und das Bewusstsein jetzt da ist, dass es eine Verkehrsberuhigung braucht, dass es strukturelle Maßnahmen im Dorf braucht, dass es wieder auch interne Gemeindemarketingmaßnahmen braucht, um das Dorf zu beleben, lebenswert zu machen, einerseits für die Bevölkerung, aber auch für die Touristen und somit den kulturell gewachsenen Ortskern wieder aufzuwerten und gerade den Handel ganz massiv zu unterstützen. I pruvedimënc reverda dantaprima l zënter dl luech, la streda Dursan, ulache do avëi giaurì la streda de zircunvalazion iel manco muvimënt de auti. La pruposta zentrela ie chëla de slungé nosta zircunvalazion cun l'entreda dl rundel ja Iman y jì a la culeghé verso la Dursan, te n senso unico, da ilò dëssa pona i auti mé plu pudëi jì suvier o juvier te n senso unico dopl, cun n rundel udù dant sun la plaza da Dosses, cun l fonz dl stradon che vën unificà cun i tretuares, l vën udù dant de integré vel' plazes ënghe de vërt danterite, de plazes fates cun autri tipi de fonz. L'iluminazion dëssa unì ricualificheda y ënghe la jonta tra l publico, l stradon y i vari privac, buteghieres, hotiei y bars dëssa vester juntà te n modo omogeneo. Nscila ulons ruvé al pont d'i dé sëura ai zitadins che va a pe n duman l stradon. I 41 pruvedimënc ie l resultat de n lëur de 8 mënsc che ova scumencià cun na nrescida ai zitadins, ntervistes a persones spezifiches y ai respunsabli dl turism. I bujëns da ponc d'ududa dla populazion y di turisć ie stai la basa dl studi. Son da bestia cuntënt, nia mé per i resultac coche i ie, ma dantaldut ënghe da coche l ie unì laurà chisc mënsc, che uel dì che l ie nia na roba che ie fata da una na categoria o dal'autra, l ie stat n sustëni grant da sën da pert de duta la populazion y da pert dla grupa de lëur, y perchël me nmagini che chisc resultac à duc i presuposć per unì pona laurei ora te proiec cuncrec. L studi cumpanià da esperc ie permò la prima fasa. Śën se tratela che la jënt tënie pea per la realisazion. Werner Frick, diretëur dl HDS, à detlarà che la valorisazion dl zënter possa mé garaté sce l vën laurà inant te na rë de culaburazion. I partner dl studi à sotscrit n'acurdanza cun l Chemun che i pruvedimënc vënie nce realisei aldò dla puscibleteies finanzieres y di tëmpes de realisazion che n se à tëut dant. Santa Cristina fova stata crissa ora danter set chemuns piloc per purvé la fazion de n tel studi de valorisazion dl zënter. L chemun de Gherdëina ie stat l prim a prejenté i resultac.